Saqa techo, q'ana puerta, saqa puerta, q'ana ventana, saqa ventana, saqa silla, loq'laj q'ana silla, saqa silla. Wilih aj re' jaaw i qatooj, qaofrenda chiwach junk'aam, José chaloq, loq'laj jarub' chi yuuq' k'ixkaab' Cerro Quemado, k'aleen Iximulew, k'aleen chaloq aweh loq'laj Xelajuj No'j, k'aleen chaloq Iximche' Tecpán, Chimaltenango, chiwach loq'laj ye'aab' Kaminal Juyu', Kaqyuuq', Xawinal, cha'n cho atob'il pa rib'ihnaal, k'aleen Pan Xoon, k'aleen Xaq Ab'aj, k'aleen pan K'ulb'al Iib', k'aleen loq'laj yuuq' k'ixkaab', k'aleen Qatab'aj Chi Ixim, k'aleen chaloq aweh K'atb'al Mayiij wach Cruz, k'aleen aweh Penguano, k'aleen aweh pa Juntew, k'aleen aweh pa Rujulkaj, k'aleen aweh pa rib'ihnaal loq'laj yuuq' k'ixkaab'. Ayu' wilkooj chachii' chawach loq'laj qamaam qati't qajaaw, loq'laj nawal 2 Keej, Keej q'iij, Keej saqum, Keej hora, Keej tiempo. Reh aj re' yu' taat, reh aj re' yu' naana, reh aj re' loq'laj k'ixkaab'. Cha'n atob'il, cho qa'an cho bendecir chipaam i qab'eeh, qanimaniik nutuut, qanimaniik qajaaw. K'aleen aweh, jaaw. K'aleen aweh numaam nuk'een, k'aleen aweh Carlos Tun, k'aleen aweh María Magdalena Jor, k'aleen aweh Matilde Tun, k'aleen aweh Margarita Tun, k'aleen aweh Eusebio Tun, k'aleen chaloq aweh Marcos Tun, k'aleen chaloq aweh loq'laj qamaam Carlos Chen, k'aleen chaloq aweh loq'laj numaam, hat nuk'een. Jarub' taq hat numaam nuk'een, Carmelina Cot, k'aleen aweh loq'laj hat taq jarub' numaam, jarub' nuk'een, nim taq awii'. Yu'naak aj re' nutuut wajaaw, cha'n cho atob'il pan rib'ihnaal, k'aleen aweh loq'laj wajaaw Alfonso Isem, k'aleen Angelina Kej, k'aleen chaloq aweh Gaspar Ak', k'aleen chaloq aweh Hermenegildo Xene Isem, k'aleen chaloq aweh Humberto Baldomero, k'aleen aweh pa rib'ihnaal jaaw. Ajal ak'uun Mario Kej, cha'n cho ti Oscar Kej, cha'n cho atob'il re' wili nq'ahsaj awuuk' yu'naak chiwach i loq'laj q'iij. K'aleen aweh maam, k'aleen aweh k'een, xikin numaam, xikin nuk'een. Re' wili ruq'ahsjiik i loq'laj mayiij, i loq'laj tooj chiwach i hora, chiwach junk'aam. Nim ruwii' qapahqaniik, qatz'uyiniik chawach qajaaw. Chawach i loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', chakuy taq numaam nuk'een. Hat taq jarub' abuelos y abuelas, Dios aweh. Je' kaab' naq wili xjaljik i loq'laj xaq, loq'laj xaq, wili loq'laj xaq chee' k'ajaam, cha'n atob'il, re' ta naq re' naq nanayeew chaloq qeh ruwii' rehtaal, wili wii' ha', wili loq'laj qaq'aaq', wili loq'laj Mixtam Poom. Yu'naak nutuut, yu'naak wajaaw, runimaal, runtioos aweh, k'aleen chaloq aweh. Suqkiil k'uxliis chi qapahqaaj chipaam i qab'eeh, chipaam i qanimaniik nutuut wajaaw. Qajaaw Keej, cha'n atob'il jaaw, xqojawilow, ma' qoj-ewi. Chayeew cho qeh nim wach qab'eeh, k'ixkaab' wach qab'eeh, saq wach qab'eeh, chayeew chaloq qeh tuutb'ees, loq'laj nawal q'iij, saqum chachii', saqum chawach i loq'laj qamayiij qatooj, yu'naak aj re' jaaw. Aha' wilik i loq'laj wayeeb' xtik'ik chaloq. Pues ayu' wilkooj yu'naak, kuxb'al reh, tz'apb'al reh loq'laj kamanik. Re' qakamaj narib'anam, ojtoq narib'an continuar, a seguir ojtoq chiwach ruuk' i agradecimiento reh loq'laj paat, loq'laj ye'aab' wili. Aha' wilik i loq'laj saq qab'eeh, k'ixkaab' wach qab'eeh nqapahqaaj chiriij i wili. I loq'laj qab'eehb'al, qaxajb'al nutuut wajaaw, runtioos aweh, cha'n cho bendecir i qapaat, i qaye'aab', i qaxomb'al. Porque ne'l ar na kiwih'ik i qak'uun, i qixq'uun, qajal ak'uun reh taqe kamanoom, chayeew chaloq suqkiil, jolwachiil, paz, tranquilidad, armonía chipaam i loq'laj qamensaje, i qallamada, telegrama wili nutuut jaaw, narikahnik plasmado, kahnik chi tz'ihb'amaj chipaam i loq'laj junk'aam wili nutuut wajaaw. Runtioos aweh, qajaaw Keej, loq'laj teew, loq'laj k'uxik, loq'laj suutz' mayuul, re' wili rehtaliil i ruq'ahsjiik i loq'laj qamayiij chipaam i junk'aam. K'aleen loq'laj teew, k'uxik, suutz' mayuul. Jaaw, runtioos maam, runtioos k'een, xikin numaam, xikin nuk'een. Wili aj re' nuq'orb'al, re' wili nuchi'b'al, chachii' chawach tuutb'ees, chachii' chawach jaaw. Nanuq'orom ab'ihnaal qajaaw Keej, nawajlam awansil qajaaw Keej. Wili ajik jaaw, wili ajik tuut. Cha'n atob'il. Cuatro puntos cardinales k'ahtz'ol reh loq'laj wach ak'al. Wili loq'laj Mixtam Poom, kopal poom, kopal chee', kopal k'ajaam. K'aleen aweh jaaw. 1 Keej, 2 Keej, 3 Keej, 4 Keej, 5 Keej, 6 Keej, 7 Keej, 8 Keej, 9 Keej, 10 Keej, 11 Keej, 12 Keej, 13 Keej. Loq'laj 13 Keej. Aweh nqaq'or loq'laj q'aaq', aweh nqaq'or loq'laj wajaaw, loq'laj q'aaq', wajaaw loq'laj teew, nutuut loq'laj ak'al, nutuut loq'laj ha'. Aweh hat k'ahchi' qaq'orom, aweh hat k'ahchi' qaq'ahsam yu'naak chiwach i junk'aam, chiwach i hora. Loq'laj tuut, loq'laj jaaw, cha'n atob'il jaaw, cha'n atob'il maamb'ees, k'eenb'ees, nutuut wajaaw, nim ruwii' i qapahqaniik, qatz'uyuniik, qab'ichiniik chawach. Jaaw, loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', qajaaw Keej, runtioos aweh jaaw, runtioos aweh qatuut, re' wili ruwii' chiwach i hora. Loq'laj Keej, wilik k'een, laj maam, patinal i molaab', patinal i kamanoom, loq'laj Keej. Re' Keej, re' Keej, re' xaweek, jale' aweek. Keej, re' Keej, oxjale' chachii', oxjale' chawach. K'aleen chaloq aweh qajaaw Q'aniil. Hat i cargador del año 2026, re' hat Q'aniil. Xeech cho ruq'aniil, q'anb'oq ta naq, q'ojomb'oq ta naq chaloq i rujolwachiil. Q'anb'oq, q'ojomb'oq ta naq chaloq qatuut qajaaw. To'b'eej cho noq q'o'lej q'axb'iis saqum chawach. Re' wili loq'laj Q'aniil, loq'laj junk'aam, loq'laj hora, loq'laj tiempo nutuut wajaaw. Re' loq'laj Q'aniil. Q'anb'oq, q'ojomb'oq i abundancia. Q'anb'oq, q'ojomb'oq i abundancia. Chayeew chaloq i Q'aniil, chayeew chaloq i wixq'uun, chayeew chaloq i qalak'uun, chiwach i loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab'. Nawaliil i q'iij, nawaliil i saqum, nawaliil i hora, chiwach i qayuuq', chiwach i qak'ixkaab', chiwach i qamaam, chiwach i qati't. Re' wili rehtalil chiwach i junk'aam, chi junk'aam, chi junk'aam. Loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', loq'laj nawal, q'iij, saqum chachii', saqum chawach, aleen chaloq jaaw. Naa loq'laj Q'aniil, Q'aniil, q'anb'oq, q'ojom b'oq jaaw. Loq'laj qayuuq', wili riki'il, wili rijolwachiil. I loq'laj junk'aam, loq'laj hora, Q'aniil. Chak'uhtaaj chaloq i Q'aniil, chi q'anb'oq, q'ojom b'oq, i ruwii' i pahqanik, i tz'uyunik chiwach i junk'aam wili. Q'aniil, chipaam i qeh 1 Q'aniil, 2 Q'aniil, 3 Q'aniil, 4 Q'aniil, 5 Q'aniil, 6 Q'aniil, 7 Q'aniil, 8 Q'aniil, 9 Q'aniil, 10 Q'aniil, 11 Q'aniil, 12 Q'aniil, loq'laj 13 Q'aniil. 13 Q'aniil, chakuy. Chayeew chaloq weh jaaw chi riij i wixq'uun chi q'iib' qeh chato'b'eej chaloq weh jaaw. Y chawilow, q'anb'oq ta naq chaloq, q'anb'oq ta naq chaloq, aha' wilik i loq'laj kamanik axikooj, aha' wilik i qakamaj axikooj, jaaw, ma' chik cho k'axkilal, ma' chik cho ti', chayeew chaloq weh energía, poder, chayeew chaloq weh Q'aniil, chayeew chaloq weh abundancia, chak'uhtaaj chaloq nu'abundancia, chayeew chaloq weh jaaw. Q'ana billete, saqa billete, q'ana oro, saqa oro, q'ana plata, saqa plata, q'ana cobre, saqa cobre, q'ana bronce, saqa bronce. Nutuut wajaaw, nuq'us awach, nuqochej i loq'laj q'iij, nuqochej i loq'laj saqum, nuqochej i loq'laj hora chiwach i qayuuq', chiwach i qak'ixkaab'. Re' aj re' wili nupahqaaj aweh yu'naak chi q'iij, yu'naak saqum, yu'naak chi hora, loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', loq'laj Q'aniil, loq'laj nawal Q'aniil. Jaaw, nik' nimaal i loq'laj Tojil awili, xa kawes nik' atakaa, wajaaw 13 Q'aniil. Dios aweh jaaw, re' chik i Tooj, re' chik i Tooj. Q'aniil. Noq cho wilik pan, noq cho ahnik chipaam wilik, wili loq'laj tooj, wili loq' qamayiij, wili loq' qajaaw nawal Tooj, wach yuuq', wach k'ixkaab'. Wili aj re' Tooj jaaw naqapahqaam naqatz'eem aweh Tojil. Naa rehtaal i juruj i 13 Tooj, aha' wilik i k'aas, aha' wilik i k'aas wilkooj wii' chi k'acharik. Aha' wilik i k'aas wilkooj wii', yu'naak qapahqaaj aweh nutuut wajaaw reh qatooj. Chi riij i tooj, i kikamaj keh taqe loq'laj kamanoom, pan kib'ihnaal junta directiva, pan kib'ihnaal wo' taqe i expresidente, wilik, wilik q'ana multa, saqa multa, tak'ul cho loq'laj tojb'al riij i kikamaj. Je' wo' taqe i junta directiva kitehik kichii'. Kipahqaaj, kixik k'enoq, nando cho, wayrik pan ki'jal pa' k'uxulak. Keh wilik pa' k'uxulak. Keh wilik, wilik kik'amal kiweh. Wiraj to naq q'orik chiwach i Jamanikar. Wili q'ana multa, saqa multa, wilaj q'o', laj jaaw. Pan kib'ihnaal chi'nchel kamanoom, k'een maam. Tojil wilik k'een. Q'iij. K'een, ja' je' maam. Nimlaj tiempo chiwach. 1 Tooj, 2 Tooj, 3 Tooj, 4 Tooj, 5 Tooj, 6 Tooj, 7 Tooj, 8 Tooj, 9 Tooj, 10 Tooj, 11 Tooj, 12 Tooj, 13 Tooj. 13 Tooj. Re' na weh 13 Tooj. Chilil q'ana multa, saqa multa. Loq'laj 13 Tooj, Tojil. Re' aj maam. Tojil awili xa chaweh 13 Tooj. Chipaam i yuuq', chipaam i k'ixkaab' ajaaw, 13 Tooj, 13 nawal, 13 saq. Hora chiwach i junk'aam wili qajaaw, ruuk' i qak'at, ruuk' i qamayiij, ruuk' i qaofrenda wili qajaaw, 13 Tooj. Aha' wilik i k'aas wii' jaaw, jenaj to'b'eej xa loq' i nimanow chi ruuk' i k'acharik. Wili loq'laj nimanik, k'ahchi' tooj chachii', k'ahchi' tooj chawach. Loq'laj junk'aam, loq'laj hora, loq'laj tiempo wili jaaw, chanako'il. 13 nawal Tooj wili jaaw, wili jaaw qaofrenda, wili qatooj, wili qato'b'al, wili reh qak'achariik, reh qanimanik. Loq'laj q'ana multa, saqa multa. Wili reh q'ana multa tuut i Amalia. Qajaaw Tojil, qajaaw Tojil, wili riwuuk' taq wa'riij rik'achariik i tuut i Amalia, chakitelej oq wach wi'. Aq'e wo' wiin, xa wiin, re' k'een, re' maam, k'uhtinaal xib'an q'iij choq. Tarahtaj sa' wiik' i Dios, wilaj wajaaw, Ma' toj nchel wilaj keh ha' ma' rich chiwach i yuuq', chiwach i k'ixkaab'. Wili reh q'an amulta, saq amulta, wili k'een, wili maam. Wilaj maam. Loq'laj nawal Tz'i', cha'n nuto'b'il. Re' hat i abogado, re' hat i secretario, re' hat i juez, re' hat nimaa wajawriik. Chiwach i q'iij, chiwach saqum, chiwach i hora, loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab'. Wili ruwii' chiwach i loq'laj q'iij yu'naak i nutuut wajaaw. Nim i ruwii' qapahqanik, nim i ruwii' qatz'ihnik. Re' hoj naqoj ab'ehsam, naqoj awilom chaloq ruuk' i qab'eeh, ruuk' i qak'achariik, ruuk' i qanimanik i nutuut wajaaw. Run Dios aweh qatuut qajaaw, ma' nqaaj ta chi qojb'ehik pan justicia, ma' nqaaj ta k'axkilal, ma' nqaaj ta ti'kilal chipaam i qab'eeh. Ru'um aj re' wili nqaq'ahsaj chiwach i hora, chiwach i loq'laj tiempo. Q'an asilla, saq asilla, q'an amesa, saq amesas chipaam i loq'laj wili nutuut wili wajaaw. Run Dios aweh tuut, run Dios aweh jaaw. Loq'laj k'achariik, loq'laj nimanik, loq'laj jun kuy, 13 kuy, chakuy jaaw, chakuy tuut, chakuy jaaw. 1 Tz'i', 2 Tz'i', 3 Tz'i', 4 Tz'i', 5 Tz'i', 6 Tz'i', 7 Tz'i', 8 Tz'i', 9 Tz'i', 10 Tz'i', 11 Tz'i', 12 Tz'i', 13 Tz'i'. Loq'laj Tz'i'. Loq'laj Tz'i', qoj acha'jeej, qoj awilow. Hat-taq peet, hat-taq cham chi qiij. Tz'i'. 13 Tz'i'. Autoridad. Chato'b'eej wo' taqe chaloq kamanoom reh molaab' Tuut Ak'al Chi B'aatz'. Chato'b'eej chaloq i molaab' reh taqe aj tz'ihb'om reh Academia Poqomchi'. Chab'ehsaj taqe chaloq taqe awak'uun awixq'uun. Chayeew cho kikowiil, chayeew cho kansiil chipaam i kib'eeh, kik'achariik, kinimanik awak'uun awixq'uun. Run Dios chaloq aweh loq'laj nawal q'iij, nawal saqum, nawal hora, nawal tiempo chiwach i junk'aam, chiwach i junmej, chiwach i hora. Run Dios chaloq aweh nawal ajaaw. Wili qajaaw Tz'i' qoj acha'jeej, qoj awilow chipaam i loq'laj qab'eeh, qanimanik yuuq' k'ixkaab'. Nimalaj q'iij, nimalaj saq, nimalaj hora. Re' wili rehtalil i ruwii' loq'laj nawal Tz'i', nawal B'aatz'. K'aleen aweh Jun B'aatz' i Jun Chowen. Doncella princesa de Xkik', Kuchumakik'. Cha'n nuto'b'il qajaaw Jun B'aatz' i Jun Chowen. Hat naye'em. Tribunal reh pahqanik jaaw. Qatinamiit Chi B'aatz' wili qaq'ahsaj chiwach i junta. Qatinamiit Chi B'aatz' wilkooj wii' nutuut rajaaw. Re' hat naq naye'em naq k'uhtan cho qeh chiwach i yuuq', chiwach i k'ixkaab'. Chakuy qatuut qajaaw, re' qajaaw. Chachej i ti', chachej i k'axik chi qawach chi qiij. Chab'aak i suk, chab'aak i atoob', chab'aak i holwachiil chi pan qak'achal. Dios chaweh ha'. Aj re' k'een, ha' re' ma'. Dios aweh jale' awil. Chawilow taqe chaloq aj kemool. Chawilow taqe chaloq aha' wilik i arte nki'an. Ayu' loq'laj ye'aab' wili, loq'laj ye'aab' reh loq'laj qakamaj, reh qab'eeh qak'achariik. Aha' wilik pa rib'ihnaal i jun kuy, 13 kuy. Chakuy qatuut, chakuy qajaaw, chakuy 1 B'aatz', 2 i B'aatz', 3 i B'aatz', 4 i B'aatz', 5 i B'aatz', 6 i B'aatz', 7 i B'aatz', 8 i B'aatz', 9 i B'aatz', 10 i B'aatz', 11 i B'aatz', 12 i B'aatz', loq'laj 13 chawach loq'laj nawal q'iij, nawal saqum. Dios aweh jale' aweh k'een. Qajaaw B'aatz'. Jale' aweh B'aatz'. Qajaaw B'aatz' re' wili ruwii' chiwach i hora. I loq'laj tiempo wili qajaaw B'aatz', chakuy tuutb'ees, chakuy nawal q'iij, saqum chachii', saqum chawach. K'aleen chaloq aweh jaaw, k'aleen chaloq aweh nawal B'aatz'. Pa qaq'ab' q'iij ma'. Saq laj b'eeh, saq laj carretera, chamees wo' wiin pa kib'eeh taqe i kamanoom mayo'. Chamees wiin pan rib'eeh mama' Ricardo, chateh cho puerta, chateh cho ventana, panooj q'oroq chi riij kiq'awa'riik, panooj q'oroq chi riij i tz'eq wach i loq'laj mera, loq'laj real wilik, chi nariko'ljiik ripatil riq'awa'riik, kipeleej wo' chi qawach, 1, 2 B'eeh, 3 B'eeh, 4 B'eeh, 5 B'eeh, 6 B'eeh, 7 B'eeh, 8 B'eeh, 9 B'eeh, 10 B'eeh, 12 B'eeh, loq'laj 13 B'eeh. Qajaaw 13 B'eeh. Eeh ta naq tuut, Eeh ta naq jaaw, Eeh ta naq maam, Eeh ta naq k'een, ruuk' i qapahqanik, ruuk' qatz'uyunik wili jaaw, xkesiraj sa kuwii'. Xik'ik xu'an lelaa. Loq'laj qayuuq' qak'ixkaab' wili pa rib'ihnaal i loq'laj qaye'aab', loq'laj qamolaab', molaab' Poqomchi', wili jaaw chiwach i loq'laj hora, loq'laj tiempo yu'naak tuutb'ees. Nim laj q'iij, nim laj saqum, nim laj hora. Rib'ihnaal i qatiit qamaam, loq'laj molaab', qojsasik, qab'esaj cho loq qeh wach qab'eeh. Kinb'eej chiwach i kitaraj cho q'ab' proyecto, saq proyecto, wilik i kisiw, wilik i kikooch. Chakuy nawal ajaaw, chakuy qamaam. Loq'laj nawal b'eeh, nawal b'eeh, b'eeh ta naq tuut, b'eeh ta naq jaaw, chiwach i loq'laj qab'ehb'al, loq'laj qajaaw. Nuq'usej aweh. Tiq ta naq riib' i k'acharik i saqom. Irtiq pa ta naq riib' pe rik i q'orik jaaw. Onoq ta naq ka'tiik oxtiq i loq'laj paatb'al wili. Je' ta kam awajiij, je' ta re', tiqim ta taq riib'. Re' naq i chee' chatukej snoq qeh tuut. Naq qakoj ta b'eeh reh laj k'ee', ho' re' la' naq ti re' wili ra'an qaaw. Je' wo' molaab' re', re' antu'il haaw. Wilik loq'laj q'ana vara, saqa vara. Loq'laj aj, aj ta naq i k'acharik, aj ta naq i saqom. Loq'laj ajiij, tiqim ta naq riib' i k'acharik, tiqim ta naq riib' i saqom. Wilaj k'een, wilaj maam. Q'e' wo' k'een, tiyoox aweh, jale' aweh. Lik'een wili maam, loq'laj kaj tzuuk ak'al, ox jale' chachii', ox jale' chawach. Jaaw. Lik'een wili maam, aj k'acharik, aj saqom. Re' aj ku'oj taq, wilaj k'een, wilaj maam. Xtik taq chi riij, jaaw. Tiik'oq taq je k'ejol. Laj k'een wilaj maam, che taq cho kowil, che taq cho ansil. Ma' q'e' ma' chik kaj taqe loq'laj aj kamanoom. Kuksaj ta naq kam naq kiDiosil. Kimool ta naq je k'isinoq ta xki. Wa'riik. Kino'jb'al. Loq'laj aj ki' ta kam naq ki' ta kiDiosil. Wili taqe k'een, wili taqe maam. Xa ta naq taqe je' taqe re' nakipur nakit'olox ta naq, kiteh wo' kichii', kipahqanoq wo', ki'oq'onoq wo', kik'ax wo' wach i loq'laj kamanik. Ma' kiwayrik, ma' kisikrik. Aj re' k'een jaaw. Aj k'acharik, aj saqom. Aj re' k'een, aj re' maam. Che cho kowil, chaye' cho ansil. Loq'laj aj. Re' k'een laj maam. 1 i aj, 2 i aj, 3 i aj, 4 i aj, 5 i aj, 6 aj, 7 i aj, 8 aj, 9 i aj, 10 i aj, 11 i aj, 12 i aj, loq'laj 13 aj. Intiyoox aweh aj, aj ta naq i k'acharik i saqom, aj rik'in jaaw aj i maam, nqatz'a'j awooq, nqatz'a'j aq'ab' q'ana vara, saqa vara wilaj, laj maam, ox jale' chachii', ox jale' chawach. Tuut ixik, loq'laj ixik, kib'a' tuut ixik, kib'a' maam. Ix, qak'inel qach'uwa'iil. Ix, kib' ix, kib' ix. Chech loq qeh. Ix, k'aleen, ix, k'aleen nawal. Ne qojakuy, ma' chu'nchel ta na nqak'am cho aweh, ma' chu'nchel ta na nqak'am cho aweh. Ix, ix, ix. Qojakuy, qojato' ajaaw. Loq'laj yuuq' laj k'ixkaab', loq'laj nawal q'iij, nawal saqum. Cha nato'b'il ajaaw, 13 ix, nawal. Saqum chachii', saqum chawach, loq'laj yuuq' k'ixkaab'. Wili risuqkiil qak'ux chipaam i qab'eeh. Tutb'ees, ix. Ix, nawal ix, saq ix, hora. Chawil ruwii' i loq'laj qab'ehb'al, qaxajb'al, nutuut wajaaw. Nawal ix, k'aleen. Q'es ak'al, intiyoox aweh, naye' nuk'achariik, naye' cho loq nukowil, naye' cho wansil chipaam i loq'laj b'eeh, loq'laj k'achariik wili, nutuut wajaaw. Chakuy tutb'ees, chakuy nawal. 1 ix, ix, 3 ix, 4 ix, 5 ix, 6 ix, 7 ix, 8 ix, 9 ix, 10 ix, 11 ix, 12 ix, loq'laj 13 ix. Ix, ix, kim ix. Qatuut qajaaw, loq'laj yuuq' laj ixkab', nawal tz'ikin, chayeew chi qajoob' qalajeeb', qojatob'eej chi ruuk' qajoob' qalajeeb', chayeew chi qameer i qaryaal qakwartil, chi qojtaj cho qeh suqkiil qak'ux, suqkiil i qaanima, chipaam qab'eeh, chab'aak cho loq qeh centavo, chab'aak cho qeh qameer, chab'aak cho qeh qakwartil, chab'aak cho qeh loq' nawal tz'ikin, ruuk' i loq'laj nawal ajaaw. Loq'laj yuuq' laj k'ixkaab', loq'laj nawal ajaaw, loq'laj yuuq' laj k'ixkaab', loq'laj nawal q'iij, nawal saqum chachii', saqum chawach, loq'laj yuuq' laj k'ixkaab', loq'laj nawal chachii' chawach, loq'laj nawal k'aleen, loq'laj yuuq' k'ixkaab' reh jatzab'aj ar wilik taqe, xa re' joob' lajeeb', xa re' billete, xa re' bamba, xa re' loq'laj k'achariik i nimanik, loq'laj yuuq' laj k'ixkaab'. Ab'an taq se'el, ma' ayu' re' ch'ahoj q'o'neel. 1 tz'ikin. 2 tz'ikin. 3 tz'ikin. 4 tz'ikin. 5 tz'ikin. 6 tz'ikin. 7 tz'ikin. 8 tz'ikin. 9 tz'ikin. 10 tz'ikin. 11 tz'ikin. 12 tz'ikin. 13 tz'ikin. 13 tz'ikin. 13 tz'ikin. Ch'e' chi ma' tz'ikin, re' tz'ikin. Kim tz'ikin, kim tz'ikin. Chi qajoob' qalajeeb', chi qojtaj cho qeh, qakuy loq'laj infinito espacio, loq'laj ránima, loq'laj tehlik, ma' nqaaj ta kahnik, ma' nqaaj ta sahchik, ma' nqaaj ta chi re' hoj naqojq'anik chi riij ruuk' i qapahqanik, ruuk' qatz'uyunik, ruuk' wili nutuut wajaaw. Ma' rib'an falta qajoob' qalajeeb', ma' rib'an falta qameer i qaryaal qakwartil, ma' rib'an falta tuut, ma' rib'an falta jaaw, siempre wi' oq ta naq cho loq qajoob' qalajeeb'. Qachak qojab'an cho bendecir, qojatob'eej cho loq chipaam i loq'laj qab'eeh, loq'laj qak'achariik i nimanik nutuut wajaaw ruuk' i loq'laj b'eeh wili nupahqaaj aweh, loq'laj yuuq' k'ixkaab' santo'il. Ha' wilik i loq'laj nawal q'iij, nawal saqum, 13, 13 tz'ikin, kim malaat, kim loq'laj, xa re' joob' lajeeb', xa re' billete, xa re' bambas, nutuut wajaaw pan la rehtaal, loq'laj yuuq' laj k'ixkaab', loq'laj nawal q'iij, saqum, loq'laj yuuq' k'ixkaab', santo'il tuutb'ees chi loq'laj nawal. Ha' wilik i loq'laj junkuy, oxlaj kuy, qatuut qajaaw, rin Dios nawal, rin Dios q'iij, rin Dios saqum. Saqum chachii', saqum chawach, rin Dios aweh jaaw. Loq'laj qati't, loq'laj qamaam, rin Dios aweh. 13 tz'ikin. K'aleen aweh nawal aj mak, nawal aj mak, nk'axlej aweh loq'laj nawal aj mak, re' ha' wilik pa rib'ihaal i loq'laj yuuq' k'olaj k'ixkaab', nawal ajaaw aj mak, chakuy. Aha' wilik i errores nqa'n cometer, aha' wilik nqa'n chipaam i qab'eeh qak'achariik, re' hat naqoj awilom chaloq loq'laj nawal, loq'laj nawal aj mak. Chakuy nawal aj mak, chakuy loq'laj yuuq' k'ixkaab', re' wili ntioxej aweh, loq'laj yuuq' k'ixkaab', santo'il tuutb'ees nawal aj mak, aj mak i q'iij, aj mak i saqum. Chi jariik nqa'n cometer error chipaam i qak'achariik, naqojab'ehsaj chaloq haj awil cho qeh. Che' cho qeh qaenergía, che' cho qacarga chipaam i qak'achariik nawal aj mak. Wili aj re' jaaw, nimalaj q'iij, nimalaj saqum, nimalaj hora, nimalaj tiempo, re' wili jaaw. Jaaw, aj mak, santo'il tuutb'ees, wili k'ahchi' qatz'uyem aweh chiwach i junk'aam, chiwach i hora, loq'laj yuuq' k'olaj k'ixkaab', chakuy k'aleen ajaaw. Ajaaw aj mak, chakuy nawal ajaaw, loq'laj yuuq' k'ixkaab'. Wili rehtalil i ruwii' aha' wilik i qajunkuy, qaoxlaj kuy, chakuy qajaaw, loq'laj oxlaj kuy. Wili rehtalil i qatz'uyinik, qab'ichinik chawach k'aleen rin Dios. Ajaaw. 1 aj mak, 2 aj mak, 3 aj mak, 4 aj mak, 5 aj mak, 6 aj mak, 7 aj mak, 8 aj mak, 9 aj mak, 10 aj mak, 11 aj mak, 12 aj mak, 13 aj mak. Re' oxlaj chiwach qawarik chiwach academia aj mak. Chakuy jaaw, chakuy loq'laj nawal aj mak. Wili awak'uun cargador del año, ajaaw aj mak, aj mak i ruwii', aj mak i rujahwik, i rutz'uyjik johtok chawach nutuut wajaaw, k'aleen chaloq aweh, ma' qoq'eeq'ik jaaw. Chakuy qajaaw aj mak, re' wili suqkiil k'uxliis nqapahqaaj chiwach i momento, chiwach i hora, loq'laj yuuq' k'olaj k'ixkaab', chakuy, chakuy, chakuy. 13 aj mak tuut, 13 aj mak jaaw, 13 aj mak maam, 13 aj mak q'een. Chakuy qatuut qajaaw, k'ahchi' nitioxem aweh i loq'laj b'eeh, loq'laj k'acharik, loq'laj nimanik, loq'laj junkuy, oxlaj kuy. Chakuy jaaw, chakuy tuutb'ees, chakuy nawal, nawal qayuuq', nawal qak'ixkaab'. Re' wili tuutb'ees, re' wili nawal ajaaw. Chateh cho qab'eeh, chateh cho qab'ehb'al, chayeew cho nim wach qab'eeh, k'ixkaab' wach qab'eeh. Holohik ta naq i qab'eeh nanayeew cho qeh chipaam i qakamaj, chipaam i qak'acharik. Re' wili nupahqaaj awuuk' nutuut wajaaw, re' wili nupahqaaj ntz'uyej aweh qajaaw, loq'laj yuuq' k'olaj k'ixkaab', nimalaj ajaaw. 13 aj mak. No'j. No'j q'iij, No'j saqum, No'j qano'jb'al, ma' qojsahchik, ma' qojkalajik reh qaq'orb'al. Loq'laj qano'jb'al, chaye' chi no'jb'al. Loq'laj No'j, chano'jej wo' qooq, chano'jej wo' qaq'ab', nki. Naqojaq'ay wo' qachik awuuk', loq'laj No'j, nki. Chano'jej wo' wiin awak'uun Carlos Antonio, chaye' reh kowiil, chaye' reh ansil. Chano'jej wii', chano'jej. Wilaj k'een, wilaj maam pa rib'ihnaal Carlos Antonio, chaj b'ih rik'ul taqe warik reh, chasaq'omej qanaq' wach. Chak'uhtej ta naq keh qab'ih naq richaq' risaqom kiwirik, loq'laj No'j. Nimalaj ajaaw, nimalaj yuuq', nimalaj k'ixkaab'. Re' wili tuut, re' wili jaaw, re' wili qamaam, re' wili qak'een, chiwach i yuuq', chiwach i k'ixkaab', chiwach i qamaam qak'een. Ri Dios chaloq aweh ajaaw No'j. 1 No'j, 2 No'j, 3 No'j, 4 No'j, 5 No'j, 6 No'j, 7 No'j, 8 No'j, 9 No'j, 10 No'j, 11 No'j, 12 No'j, raj ma' No'j, qajano'jej qajujunal, y chano'jej wiin i loq'laj taq aj kamanoom wilik, chamajsaj ta kino'jb'al, q'an no'jb'al, saq no'jb'al. Ma' kiq'ehb'ik, ma' kikalajik, wilaj k'een, wilaj maam. Pan kib'ihnaal i mama' Ricardo, kimol kiwach. Eh toxl kisih, toxl kikooch, wilaj k'een, wilaj maam. Loq'laj No'j, maam no'jb'al. Chiwach loq'laj yuuq', chiwach loq'laj k'ixkaab' wili. Riq'ahsjik johtoq aweh loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', loq'laj nawal q'iij, nawal saqum, loq'laj hora, loq'laj tiempo. Qatuut qajaaw, ntyooxsaj aweh ajaaw, loq'laj nawal ajaaw No'j, No'j q'iij, No'j saqum, No'j hora. Wili pa rib'ihnaal i loq'laj qab'eeh, loq'laj qakamaj chiwach yuuq' wach k'ixkaab', pa rib'ihnaal ajawal 2 Keej i loq'laj q'iij yu'naak nutuut wajaaw. Chakuy, qojato'b'eej, qojamehreej cho chipaam i loq'laj k'acharik, loq'laj nimanik, loq'laj jun kuy, 13 kuy qajaaw Tijax. K'aleen No'j, k'aleen Tijax. 1 Tijax, 2 Tijax, 3 Tijax, 4 Tijax, 5 Tijax, 6 Tijax, 7 Tijax, 8 Tijax, 9 Tijax, 10 Tijax, 11 Tijax, 12 Tijax, loq'laj 13 Tijax. Hat q'omonel, hat b'ananel, hat cirujano, qawoq'omej qajujunal. Hoj yuwaab' chi'nchel ta chi' chawach chipaam i jub'eq q'iij wili kinpahqaaj aweh. Qawoq'omej taqe chi'nchel k'amol qab'eeh ayu'. Qawoq'omej taqe q'ahxoq aj k'ijolaq. K'eteleej wo' ti qawach, loq'laj Tijax. Nqaj ta josq'lal, re' achaq'lanklaal, re' achaq'lanklaal. Kinato'b'eem cho loq chipaam i nub'eeh, nuk'acharik nimanik. Kinawilow cho loq weh, kinato'b'eej cho. 1 i Kohoq, 2 Kohoq, 3 i Kohoq, 4 i Kohoq, 5 i Kohoq, 6 Kohoq, 7 Kohoq, 8 Kohoq, 9 Kohoq, 10 Kohoq, 11 i Kohoq, 12 i Kohoq, loq'laj 13 Kohoq. Re' aj k'een, je' re' aj maam, nki. Tiyoox aweh, jale' aweh loq'laj Kohoq. 1 Ajpuub', 2 Ajpuub', 3 Ajpuub', 4 Ajpuub', 5 Ajpuub', 6 Ajpuub', 7 Ajpuub', 8 Ajpuub', 9 Ajpuub', 10 Ajpuub', 11 Ajpuub', 12 Ajpuub', loq'laj 13 Ajpuub', nki. Re' k'een, je' re' maam. K'eteleej ti qawach loq'laj Ajpuub', nqatz'a'j awooq, nqatz'a'j aq'ab', nki. Wilaj k'een, wilaj maam. K'eteleej aj wach wiin i Carlos Antonio, chi najtajin aj chachii' chawach awak'uun, chapuhb'aj ta naq wo' reh ti', chapuhb'aj ta naq wo' reh k'axik, chajb'ih warik, chajb'ih q'orik reh loq'laj awak'uun, nki. Chan ab'ix xojlej cho chipaam i loq'laj q'an kamanik, saq kamanik, chi sik'iriik riwa', chi sik'iriik rihaa', loq'laj Ajpuub'. Chawesaj loq reh wiin. K'eteleej aj wach wiin awak'uun, Carlos Antonio, chawesaj loq reh ti', chawesaj loq reh k'axik. Re' Ajpuub' mas, Ajpuub', Ajpuub'. Eh re' maam, eh re' k'een. Puhb'aj lo' ti', chapuhb'aj lo' k'axik pan kiijaal, pan kixilak. Okochoq b'anol q'ororik, wilkeeb' wo' kochoq taqe xowonel, taq aj K'aleen aweh qatuut Imox, hat i tuutb'ees, ma' chik ooj, ma' chik k'axkilal, ma' chik ti'kilal chi qanaa' chi qiij. Loq'laj palaw, loq'laj ha', naq'wach ha' Pozo Vivo, naq'wach ha' Chik'oy. Jarub' chi loq'. Loq'laj chooh, loq'laj palaw, San Cristóbal, Chi' Chooh, k'aleen aweh tuut Imox, k'aleen Imox, k'aleen tuut. Chato'b'eej wo' cho loq weh wixq'uun, 3 Imox, y re' 12 Imox, jaaw, ntyoox aweh, chayeew cho loq i wixq'uun, ki'ib' taqe chi nawal Imox, chayeew cho loq i rikorkilal, chayeew cho loq i paz, tranquilidad, armonía, fuerza, chayeew cho loq Ajaaw. Loq'laj nituut Imox, k'aleen chi 1 Imox, 3 Imox, 6 Imox, 8 Imox, 9 Imox, 10 Imox, 11 Imox, 12 Imox, loq'laj 13 Mox. Ma' moxrik chi qooq, ma' moxrik chi qaq'ab'. Ma' moxrik ta chi loq'laj q'an proyecto, saq proyecto. Ma' chiqik wo' kichii' kamanoom. Nakib'ehik wo' chachii' chawach k'een, maam. Kawilow wo' ha' ma' arik. Ma' moxrik chi chawach loq'laj q'an huuj, saq huuj. Q'an proyecto, saq proyecto rik'am chachii' chawach. Imox, Imox, kim Imox, kim Imox. Ma' q'ehb'ik achikaj wiin loq'laj Imox, kim Imox, kim. Chiqik kichii', ma' kiq'ehb'ik, ma' kitalajik. Loq'laj teew, loq'laj k'uxik, loq'laj Iiq'. Ma' q'eb' qawa', ma' q'eb' qaha', ma' qaaj taj josq'ilal, re' achaq'lamklal, loq'laj Iiq', chaketelew ti qawach k'een. Re' k'een qaaj wilo' ti chaye' wo' ti qakowil, chaye' wo' ti qansil, niki. Loq'laj teew, loq'laj k'uxik, chaye' cho kowil, chaye' cho ansil. Loq'laj kajtz'uk ak'al, chaketelew ti qawach k'een, chaketelew ti qawach maam. Loq'laj k'een, loq'laj maam, loq'laj teew, loq'laj k'uxik. Ma' q'eb' qawa', ma' q'eb' qaha' k'een, niki. Ahni wo' ti chachii' chawach, loq'laj teew, loq'laj k'uxik. K'een i nimaam, hat taq k'een, hat taq maam, saq chik taq achii', saq chik taq awach, chaye' wo' ti cho qeh juluk'il ansil, niki. 1 i Iiq', 2 i Iiq', 3 i Iiq', 4 i Iiq', 5 i Iiq', 6 i Iiq', 7 i Iiq', 8 i Iiq', 9 i Iiq', 10 i Iiq', 11 i Iiq', 12 i Iiq', loq'laj 13 Iiq'. Ntyoox aweh k'een, jale' aweh k'een. Awuuk' wilik cho kowil, awuuk' wilik cho ansil. Chateh wo' qachii', ma' chuyik chi riib' i pan qaxojool, chawupaj pan i qapulmón k'een. Ntyoox aweh, jale' aweh loq'laj teew, loq'laj k'uxik, ox jale' kajale' chachii' chawach. Aleluya. Iiq', kim Iiq', kim. Xir'an ti. Tumin, yu'x xatik'aa' xk'uhtuj maal. Maal nkina'man. Loq'laj q'aq'ab'al. Ma' qojq'ehb'ik. Ma' qoj. Loq'laj q'aaq'. Ma' qoj, ay, che qojkichikaj chik. Ma' kiq'anjik taqe aj kamanoom chi raaj ma' raaj wa'riik chik. Ma' kiq'or reh chik achik kimohch'ej je loq'laj mero, loq'laj real, ha' maam Ricardo. Ketelew wach k'een. Ketelew. Awuuk' wilik cho kowil. Awuuk' wilik cho ansil. Ma' qojaq'eb' aqach. Kowil ansil nqasik' chachii'. Loq'laj q'aaq', nik'een. Ketelew qawach. Kowil ansil q'aq'ab'al, nik'een. Loq'laj nawal q'aq'ab'al. Chasaqumej qaproyecto, chasaqumej chi qawach. Ha' wilik k'ahchi' kooj chiwach yuuq' k'ixkab', chi nawal. Qayuq'ul qak'ixkab'al, qamaam qak'een. Chayeh aweh ma' encendedor o ma' xa? Xa weh jale' aweh k'een. Loq'laj kajtz'uk ak'al, chaye' wo' kikowil. 1 q'aq'ab'al, 2 q'aq'ab'al, 3 q'aq'ab'al, 4 q'aq'ab'al, 5 q'aq'ab'al, 6 q'aq'ab'al, 7 q'aq'ab'al, 8 q'aq'ab'al, 9 q'aq'ab'al, 10 q'aq'ab'al, 11 q'aq'ab'al, loq'laj 13 q'aq'ab'al. Ntyoox, jale' chachii' chiwach i loq'laj nik'am wili, Qajaaw, 13 q'aq'ab'al, 13 q'aq'ab'al, 13 q'aq'ab'al, nimlaj q'iij, nal Qajaaw, nawal K'at, q'aq'ab'al, nawal K'at. Ruk'atariik i mayiij, ruk'atariik i tooj, ruk'atariik i ofrenda. Chakuy tuut, chakuy jaaw. Pa rib'ihnaal rehtaal loq'laj b'eeh, loq'laj k'acharik, nimanik, junkuy, oxlajkuy, ruk'atariik i quhtz'uub', re' hoj pa kib'ihnaal taqe loq'laj aj k'atool, aj k'atool mayiij, qach'al mayiij. Rik'atb'al i mayiij, rik'atb'al i tooj, rik'atb'al i ofrenda. Yu'naak nutuut, yu'naak wajaaw, yu'naak maam, yu'naak k'een, cha'n toq'il. Wili rehtalil i loq'laj b'eeh, loq'laj k'acharik, loq'laj nimanik, loq'laj junkuy, oxlajkuy. Chakuy maam, chakuy k'een, chakuy jaaw, chakuy k'ixkaab'. Wili ruwii' loq'laj hora, loq'laj tiempo, jaaw, rulq'oxal aweh. Nikochej loq'laj q'iij, nikochej loq'laj saqum chiwach i loq'laj nawal. Qajaaw K'at, wili qak'aat, qojato'b'eej chaloq pa rib'ihnaal i loq'laj nawal Kijib' Imox, B'elejeb' K'at. Wilik cho wii' kib'aqil i kich'akiil loq'laj ye'aab' Iximche', Tecpán, Chimaltenango. Ar wilik chaloq i kich'akiil i kib'aqil taqe najtir taqe autoridades, najtir taqe jueces, abogados, licenciado espiritual. Ar wilkeeb' chaloq loq'laj i ransil i loq'laj taqe aj nawal K'at, kansil aj abogado, kansil aj aha' wilik ruuk' i k'amal qab'eeh chipaam i qak'achariik, aj k'atool San Andrés Itzapa. También jaaw, re' apresencia, re' awii', re' awuxlab'al ayu' chipaam i qak'aat, chipaam i qamayiij. Ru'um aj nqatyoxej aweh qakamaj, nqatyoxej aweh ha' wilik i nayeew cho qeh pa rib'ihnaal i nawal q'iij. 1 i K'at, 2 i K'at, 3 K'at, 4 i K'at, 5 i K'at, 6 i K'at, 7 K'at, 8 K'at, 9 K'at, 10 K'at, 11 i K'at, 12 i K'at, 13 K'at. K'aleen aweh 13 K'at. Re' wili mayiij, re' wili tooj, re' wili ofrenda, yu'naak nutuut, yu'naak wajaaw. Cha'n cho to'b'il, naqojab'ehsam chaloq, naqojawilom chaloq chipaam i qab'ehb'al, qaxahb'al, qojab'ak' chipaam i qakamaj, loq'laj teew k'uxik, suutz' mayuul. Qojab'ak' chipaam i qakamaj, qojab'ak', chayeew qansil, che qakowiil, chateeq qeh qab'eeh. Nawal K'at, chab'ak' otob'il, chab'ak' i suq, chab'ak' i atoob' chipaam i rik'achariik ma' Nawal I'x, ma' Ricardo Morán. Wili ripahqaljiik johtoq aweh. Chachej i ti', chachej k'axik chiwach chiriij, chachej k'axkilal, chachej aha' wilik i trampa, chawesaj trampa, chawesaj k'axkilal. Rik'achariik, rinimaniik awak'uun, k'amal qab'eeh reh qamolaab' Poqomchi'. K'aleen aweh qatuut qajaaw, re' wili jenaj rusuqkiil qak'ux yu'naak, 13 K'at, K'at rik'atariik i mayiij, rik'atariik i tooj, ayu' chiwach i junk'aam, chiwach i hora. K'aleen aweh Nawal Kan. Wili ta naq jaaw chi naqapahqaam aweh Nawal Kan, el serpientes plumados. Nik' nimaal i k'isinaal naqapahqaam i junkuy i kab'kuy. Re' hat loq'laj aweh qajaaw Kan, chakuy wili loq'laj paat k'ahchi' ripa'lojiik. Nqapahqaaj qapermiso chawach loq'laj nim ha', chawach loq'laj ha'. Chakuy, chayeew chaloq jaaw, pa rib'ihnaal majestuoso serpiente emplumada, para que ne nayeew chaloq qeh ha' wilik. Re' hoj nqaaj justicia, justicia positiva, justicia bueno, para que ne qojb'eek chi korik, para que ne qojb'eek chi suq chipaam i qab'eeh qak'achariik. Kanoq cho ki', kanoq cho suq, María, María, Dios cha loq aweh ajawal. Nawal Kan, Nawal Yuuq', Nawal K'ixkaab', chachanoq nu oro, chachanoq nuplata, chak'uhtaaj cho nu oro, chak'uhtaaj cho nuplata, chak'uhtaaj cho nubillete, chak'uhtaaj cho nubamba, chak'uhtaaj cho nubamba, Ajaaw Kan, kaneel ta naq tuut, kaneel ta naq jaaw, kaneel ta naq tuut, kaneel ta naq ak'een, kaneel ta naq amaam, Nawal Kan. Re' wili pa rib'ihnaal yuuq' k'ixkaab', chiwach i qayuuq' k'ixkaab', Dios chaloq aweh, kuy qajaaw Kan, kaneel ta naq nik' nimaal pa rib'ihnaal qajaaw Kan, Dios chaloq aweh, chato'b'eej wo' chaloq ixq'un, 3 K'at, reh chi narik'ulik rik'ux, narik'ulik suq, narik'ulik chaloq i bebé. Loq'laj Kan, loq'laj operación, nutuut wajaaw, loq'laj Kan, ma' k'axik naq naye'em cho laj, sí. Nawal Kan, Dios, Nawal Kan. Ri bolsa, ta naq. 13 Kan, 13 nawal, 13 saq, 13 hora chiwach qajaaw Kan. K'aleen aweh Kan, k'aleen aweh Nawal Kan. Chikana' ar ta chipaam reh ma'. Qaxeeb'. Qajaaw Kame. Kame yuuq', Kame k'ixkaab', Kame maam, Kame k'een. Cha'n otob'il qajaaw Kame. Pa rib'ihnaal hat-taq amaam, hat-taq ak'een, Dios chaloq aweh. Hora ab'ihnaal Alfonso Isem, kinato'b'eej cho ruuk' nik'achariik. Wili awixq'uun wii', Alfonso Isem, Angelina Kek. Wili q'anamol ta, saqamol ta chi riij i loq'laj kamanoom wilik chiwach, hat-taq ar loq'laj Academia Lengua, Francisco Buc, Francisco Isem Buc. Jenaj Kame, kiib' Kame, ixib' Kame, kijib' Kame, wajoob' Kame, waqiib' Kame, wuquub' Kame, waxaqiib' Kame, b'elejeeb' Kame, 10 Kame, 11 Kame, 12 Kame, 13 Kame. K'aleen aweh Kame. Kame aq'iij, Kame asaqum, wili taq akaneel amaam, k'aleen taq aweh maam, k'aleen taq aweh k'een. Ma' ta chik kaq wach, ma' ta chik xub'anik, loq'laj Kame, wili taq wach riij k'achariik, ha' ma' Ricardo. Pa rib'ihnaal qamayiij, pa rib'ihnaal qatooj, pa rib'ihnaal qaofrenda chiwach i loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', loq'laj nawal q'iij, nawal saqum. Nb'ehsaj chiwach i junk'aam, loq'laj qati't qamaam, re' wili haaw, wili taq ahaa', Carlos Antonio, saqow oq ta naq pan rib'eeh. Ayu' xqa'n qakamaj, xqa'n qab'eeh, xqa'n qak'achariik, qanimaniik, xqa'n qak'uxb'ees, nim riwii', nim rajawriik, wili chik ahaa', ma' nqaaj ta accidente, ma' nqaaj ta raj, ma' raj wa'riik chi riij loq'laj aweh k'een, 13 Carlos Antonio. K'aleen aweh jaaw, k'aleen aweh maam, k'aleen aweh k'een, tioxej aweh, 13 nawal Kame. Dios aweh tuutb'ees, nawal ajaaw, loq'laj qati't qamaam, ma' nqaaj ta qatuut, ma' nqaaj ta saqchiik. Chak'uhtaaj cho qeh qab'eeh, qanimaniik nutuut wajaaw. Chak'uhtaaj cho qeh qab'eeh, suqkiil qak'ux, suqkiil qanima. Chipaam i qayuq'ul qak'ixkab'al, pa rib'ihnaal i loq'laj, ha' wilik qaq'orb'al, ha' wilik qachi'b'al, xqaq'ahsaj, xqayeew, xqayeew chu'nchel qak'ux, xqayeew chu'nchel i qanima. Je' ta wo' naq re' naq naak'uhtaam cho qeh aha' wilik pa rib'ihnaal i loq'laj b'eeh, k'achariik, nimanik. Dios aweh nawal Kame, Kame q'iij, Kame saqum, Kame hora, Kame tiempo yu'naak nutuut chiwach loq'laj Kame. Pa rib'ihnaal i qajaaw Keej, Keej, cuatro puntos cardinales qajaaw Keej, re' wili wiin nutz'uyej aweh qajaaw Keej, reh chi ma' ne ta qojkahnik, ma' ne ta qojq'ehb'ik ruuk' i qapahqanik. Reh chi naqoj ab'ehsam chaloq ruuk' i qab'ehb'al tuutb'ees, nawal ajaaw, loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', loq'laj nawal q'iij, suq qak'ux, suq qanima. Re' wili riq'ahsjiik i mayiij, i tooj, i ofrenda tuutb'ees. Chakuy, chab'ehsaj awak'uun, chab'ehsaj awixq'uun, chab'ehsaj aha'lak'uun, chab'ehsaj qeh tuut, chab'ehsaj qeh jaaw, chab'ehsaj qeh maam, chab'ehsaj qeh k'een, chab'ehsaj qeh qatuut taqeh loq'laj k'achareel. Jarub' nkiyeew awajawriik, jarub' nkiyeew aloq'il, jarub' nkipahqaaj kikowiil, nkipahqaaj kiprotección chawach. Chak'uhtaaj chaloq, chayeew chaloq qeh suq qak'ux, suq qanima, ruuk' i qaofrenda, ruuk' i qatooj, ayu' tuut, ayu' jaaw. Runimaal ru'um Dios aweh. Wili qamensaje, wili qallamada, telegrama chawach. Re' wili qab'iis, qakapeew, qaq'orooj, b'anooj. Ayu' aj re' jaaw, ayu' aj re' tuutb'ees. K'aleen chaloq aweh, re' hoj ma' nqaaj ta kahnik chi riij, ru'um chi rajlaal haab' nqab'ehsaj i loq'laj kamanik wili. Rajlaal haab' nqab'ehsaj i loq'laj reh qab'ehb'al, qageneración 2026, yu'naak suq qak'ux, suq qanima, je' ta naq chik re' jenab', ruuk' i qak'achariik, ruuk' i qakamaj, ruuk' i qaruxlab'al taqeh kib'ehsam i kikamaj taqeh qati't qamaam. Tioxej aweh ajaaw, nawal q'iij, nawal saqum, nawal hora, nik' ti nimaal i jun kuy, oxlaj kuy, chakuy jaaw, chakuy, chak'ul ti qeh qamayiij, chak'ul ti qeh qatooj, chak'ul cho qeh qamayiij chipaam i loq'laj q'iij yu'naak qajaaw Keej. Chakuxisaj cho qeh qapaat qaye'aab', chato'b'eej cho qeh qapaat qaye'aab'. Aha' wilkooj, aha' qojkan, aha' tuut, aha' jaaw. Nim laj q'iij, nim laj saqum, nim laj hora, chakuy jaaw. Q'an aparafina, saq aparafina, wilih re' jaaw, xooj loq chii', xooj loq wach. Nutioxej aweh, ha' wilik xnupahqaaj, ha' wilik xnutz'uyej aweh. Npahqaaj aweh, nutz'uyej aweh reh tehb'al i qab'eeh reh chi saq wach qab'eeh, k'ixkaab' wach qab'eeh. Dios aj aweh re' jaaw, pa rib'ihnaal loq'laj. Ayu' naqatz'apam i qakamaj, ayu' naqaye'em i ruwii', yu'naak nutuut, yu'naak wajaaw. K'aleen chaloq aweh jaaw. K'aleen aweh 13 Keej, 12 Keej, 11 Keej, 10 Keej, b'elejeeb' Keej, waxaqiib' Keej, wuquub' Keej, waqiib' Keej, ho'oob' Keej, kijiib' Keej, ixib' Keej, wajaki'ib' Keej, jenaj Keej, xooj loq chii', xooj loq wach. Ayu' xponik taat, ayu' xponik jaaw. Cuatro puntos cardinales, ayu' xponik i qaq'ahsanik, ha' wilik xqayeew awuuk', ha' wilik xqaq'ahsaj. Ayu' xponik qatuut qajaaw, kuy'eej chi xojab'ehsaj chaloq, xojawil chaloq, xak'ul cho qeh qamayiij, xak'ul cho qeh qatooj, xak'ul cho qeh qaofrenda. Nutuut wajaaw. Ha' wilik rub'ak'ariik chipaam i loq'laj qakamaj wili, nutuut wajaaw, ru'um Dios aweh. Je' ta naq re' qal kab'iij oxiij pan oxib' q'iij, ne ta naq nqareq i qakowiil i qansiil chipaam i qab'eeh. Dios aweh nawal, ajawal yuuq', ajawal k'ixkaab'. Nim laj q'iij, nim laj saq. Chachii' chawach jaaw, chachii' chawach maamb'ees, k'eenb'ees, nim i ruwii', loq'laj yuuq', laj k'ixkaab'. Ru'um Dios aweh.